Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa-ize fo sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Insha Allah, iri wane hunkuna video ra, iri kande araŋ se mate kaŋ cine iri ga bay kaŋ iri wane WhatsApp ra iri ga di lambayaŋ kaŋ iri si bay, wala binde Facebook ra, araŋ nda boro fo go connecté, amma ni si bay nangu kaŋ no bora go. Amma ni ga ba ma bay nangu kaŋ no bora din go, laabu kaŋ a go, nangu kaŋ a go. To, insha Allah, iri wane hunkuna video ra, iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine limurtaji kaŋ go araŋ da a go connecté WhatsApp, ni si bora bay, da ni bora hã, filaana, man ga ni go, ni ga di boro fo i si cimi ci ni se. Wala binde ba ni coro no, ni ga hin ka a hã, filaana, man ga ni go, kwaara fo ni go, ni ga di han fooyaŋ bora ga tangari ni se, bora si cimo ci ni se. To, insha Allah, hunkuna fonda kaŋ iri kande araŋ se, fondo no kaŋ ga ni no daama ma du day bora lamba hinne. Hala day ni gonda bora lamba wo, ni ga du bora wane location wo, nangu kaŋ bora go, kwaara kaŋ ra bora go, bora wane appareil ra, batterie wo, percent marje kaŋ a go, SIM kaŋ cine go bora wane appareil ra, i kulu marganta boro ga du a wane location. Kaŋ manti nda kuukandiyaŋ, iri ma furo iri wane video ra. Hala ba iri ga furo iri wane video ra, iri ga ŋwaaray araŋ ga alfarma, da hunkuna ga ci ni wane channel wo ka sintinay, da ni mana naanu iri se abonnement, ni ga guna ni wane kambe ŋwaaro haray, ni ga di nangu kaŋ i ga daŋ abonnement, da ni mana naanu iri se, ma naanu iri se. Ni ga di kaŋ opalez hinka, ma naanu iri se beene wane. Opalez naanay, nga no ga no, waati kulu kaŋ cine iri na video taji daŋ iri wane YouTube channel ra, YouTube wo ga ci a ga message samba ni se kaŋ filaana na video daŋ. Da a mana to, video kulu kaŋ iri ga daŋ, ba afo si bisa ni ga. Kaŋ manti nda kuukandiyaŋ, iri ma furo iri wane video ra. Ok, masha Allah, sohõ iri ga furo iri wane video ra. Iri wane hunkuna video, application fo no iri ga goy nd'a kaŋ se i ga ne Phone Family Locator. Phone Family Locator, insha Allah, sohõ iri ga furo iri wane Google Play Store ra ka cabe araŋ se. Araŋ ga di application nga ne, Family Locator. Insha Allah, sohõ iri ga furo iri wane Play Store ra ka cabe mate kaŋ cine araŋ ga te ka télécharger, araŋ ma du ka du application wo mate kaŋ cine a go da. Iri ma hin suuru hala iri wane Play Store ma feeri. Ok, masha Allah, waati kulu day, nangu kaŋ day boro ga application recherche, ma ka ne ya-cine ma naanu. Da ni naanu ya-cine ma hantum phone, sorry. Ma hantum phone track family, Phone Family Locator. Phone Family Locator, ma lancer ya-cine. Da ni lancer ya-cine, ni ga di a ga kande ni se, ni ga di nga ne wone wo, nangu kaŋ araŋ go ga di wone wo, nga neeya wone wo. Phone Tracking by Family Locator. Insha Allah, ni ga di a ya-cine, sohõ ni ma ka ya-cine, ma naanu ya-cine. Da ni naanu ya-cine, ni ga di mate kaŋ cine application wo go da, ni ga di neeya. Ma guna neewo mate kaŋ cine ni ga di application wo wane hayey, ni ga di a ma boori. Araŋ ma du ka du application wo, araŋ ga di a, kaŋ araŋ furo a ra, araŋ ga di application wo goyey kaŋ a ga te, araŋ ga di mate kaŋ cine a go, insha Allah. Ok, sohõ iri wo déjà iri na application wo télécharger, sohõ iri ga a feeri ya-cine. Open. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni go ga di a ga cabe ni se ya-cine, za ni to ga furo a ra, ma no allow, ma naanu allow. Da ni na allow ya-cine, sohõ a ga ne, "Please sign in with your phone number. Please make sure that your phone number it is correct." Sohõ a ga ne, neewo ni ma daŋ ni wane selleero lamba ya-cine, sohõ iri ma ka iri ma selleero lamba daŋ. Lamba kaŋ go ni wane selleero ra. Iri ma ka ya-cine, sohõ iri go ga daŋ iri lamba. Iri wane lamba ne, sohõ neewo a ga ne ma fizagu, ma daŋ jiiri. Sohõ ma daŋ jiiri kaŋ ga naŋ i ma bay kaŋ a to nangu kaŋ ni ga hin ka ni wane family locate. Ma daŋ day jiiri kaŋ ni ga ba, amma jiiro a ma to day danga jiiri 20 cine. Ya-cine, sohõ iri ma fay nd'a ya-cine. Sohõ iri ma ka ne, iri ma koy good. Ok, masha Allah, da ni daŋ ni wane selleero lamba, da ni na selleero lamba daŋ, ma ka ma daŋ date of birth, mate kaŋ cine araŋ go ga di wo, ni ma ka neewo, ni ga di, da ni na i kulu daŋ ka ban neewo, ni ga di hantum nangu kaŋ a ga daŋ register, ma naanu a ya-cine. Iri ma hin suuru hala a ma bisa. Insha Allah, za ni to kaŋ ni feeri ka ban ya-cine, a ga kande ni se mo haray ya-cine. Ni ga di neewo nangu kaŋ i ga daŋ send invitation. Send invitation. Neewo invitation. Sohõ neewo no nangu kaŋ i daŋ send invitation wo din, ni ga a naanu ya-cine. Sohõ da ni naanu a ya-cine, ifo ga ci nodin maana? Sohõ ni ga fizagu da bora koy, a gonda liimo ra, kaŋ a go ga connecter nda WhatsApp no ni ga samba, wala binde Gmail, wala binde par message direct. Ifo ga ci fikira ya-cine? Sohõ da ni furo, lien no i ga ni no kaŋ ni ga samba bora se. Bora ma to ka lien din naanu hinne, a wane location wo i ga a samba ni se. Sohõ ya-cine iri ma furo ka essayer, iri ma furo iri wane WhatsApp wo ra ya-cine. Iri ma hin suuru hala a ma feeri. En même temps ya-cine, sohõ i ga ni no lien, araŋ di lien ne ya-cine. Sohõ mate no ni ga te? Ni ga hin ka hantum lien din ga haŋ kaŋ ga naŋ en même temps da ni samba bora se, a ma bora laakalo candi, bora ma du ka a feeri. Haŋ kaŋ ga naŋ day, ni ma to ka samba bora se, a ma bora laakalo candi, bora ma naanu day. Sohõ iri ma hantum assalaam. Iri go ga essayer no, wone iri lamba fa no, iri go ga essayer araŋ se no, araŋ ma bay kaŋ a ga goy normal. Sohõ iri ga a samba a se. Sohõ mate kaŋ cine iri na samba a se wo, sohõ iri ga fatta neewo, iri ma koy ga lien din naanu, araŋ ma di mate kaŋ cine i ga location wo samba nd'a, insha Allah. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ ga di lien ne ka ya-cine, sohõ iri ga a naanu ya-cine. Kaŋ nga ne neewo, nangu kaŋ haray iri na samba ne, sohõ iri ga naanu. Ok, masha Allah, za ni na lien naanu ya-cine, a ga windi bora do. Za bora to ka naanu a ya-cine, a ga windi bora do, a ga windi bora do ya-cine. A ma to ka windi bora do ya-cine, i ga bora wane location sambu ka samba ni se. Mate kaŋ cine araŋ go ga di neewo beene ya-cine wo. Sohõ za ni di, ni ga di flèche ize hinko go neewo ya-cine, selleero boŋ beene ya-cine. Ni ga di neewo i ga ne, "Location updating. You have received new location updated from my phone." Sohõ ya-cine ni ga hin ka ka neewo, ma naanu view location. I ma ni Ok, masha Allah, araŋ ga di sohõ kaŋ i na samba iri se ya-cine, araŋ go ga di wala? Ejirin, Epe, Lagos, Nigeria. Araŋ go ga di, iri wane kura kaŋ ra iri go ne. Sohõ da ni ga ba ma di kura, ni ga ba ma di a danga foota, imaazo, ni ga ka ne nangu kaŋ i ga daŋ satellite, ma naanu a ya-cine. Za ni na a naanu ya-cine, ni ga di satellite, a ga ka ni se ya-cine, gama kuleero ga ka ni se ya-cine. Araŋ go ga di gama kuleero. Araŋ go ga di mate kaŋ cine a ga ka ni se ya-cine, ni ga hin ka a moorandi kala a ma ka satellite. Araŋ go ga di mate kaŋ cine a go. Sohõ ni ga hin ka a zoom, ni ga hin ka a maanandi, ni ma maanandi kala a ma ka. Araŋ go ga di nangu kaŋ iri go. Araŋ go ga di. Sohõ nangu kaŋ iri go no, araŋ go ga di a wala? Ketu Ejirin General Hospital. Iri wane kura ra no exactement nangu kaŋ iri go ne, nangu kaŋ ni go ga di a. Insha Allah, mate kaŋ cine i ga ni taari ra no. Kala iri ma ne araŋ se, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.